Mauliate ma. Oke. Ai hurimpu nangkin raja parhata nangkin sai hubayangkon nantoari ro do. Jadi di hita na mardongan tubu, mauliate ma. Mansai las roha ni hami hasuhuton, hubereng hami singkop do hita dison pinompar ni ompunta Toga Sihite. Dison do Sibitonga, raja i Raja Bintang, jala sekaligus raja paradatan di hita. Dison do anggi doli muse sekjen ni Toga Sihite. Mantan. Mantan. Jadi, tung mantan, ahu ndang dohononku ia mantan. Alai. Jadi ahu pe dohononku ketua umum mantan. Olo, bengkel ma hita. Ai, ndang pola ma tiga kuat. Jadi songon na somal. Ndang pola ganjang dohononku, ndang i do. Nitallik inna hulingkuling, tandos tu holiholi, molo hahana ma hasuhuton, anggi dolina ma parsaut panamboli. Jadi ala dison do hamu na dua, anggi doli. Hami ma nuaeng apala hasuhuton bolon, di ulaonta sadari on, i ma na siala naung jumolo dialap Tuhanta, helanta, dua ari na lewat. Alani pangkataion on, hupasahat ma tu hamu na dua, mardos ni roha ma hamu mangalusi manang pajojorhon annon na masa di hita lumobi tu parboruonta panuturion. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hasuhuton bolon nami, haha doli nami. Nunga dipasahat hamu tu hami anggi dolimuna, toho ma nidok ni natuatua da, boar ni asta ma hona so marlaok bota, anak ni raja na so lupa di tona, ingot di poda. Poda ni ompunta do tong sijolojolo tubu, molo tinallik jambar juhut inna tandos tu holiholi. Molo di hahana hasuhuton, anggina ma parsaut panamboli. Nunga dison hami haha doli, anggi dolimuna, pomparan ni si Guru Tohuk suang songon i nang si Guru Leang, pos ma roham, sada pe rohanami di laho manungkun dohot maniroi di pangidoan ni raja ni amangborunta Raja Simamora. Mauliate ma di na mangadehon, gabe ma tong na niadehonna. Songon i ma nang di hita, pomparan ni si Guru Tohuk dohot si Guru Leang. Dos ma rohanta, tangkas do dison anggi dolinta, pomparan ni si Guru Leang. Tapasahat ma tu anggi dolinta, asa anggi dolinta na manungkun di angka na masa di tongatonga ni keluarga ni pamoruonta. Partingkian on, hupasahat ma tu damang, ho ma mangalusi, ho ma manungkun di partingkian on, jala patama ma, ala dison do hulahulanta Raja Nainggolan. Songon dia unena di pangkataionta, asa tung raja tong di pangkataionta. Partingkian hupasahat ma tu damang. Jadi mauliate ma di ho, haha dolingku, na topet hasuhuton dison, belakangan pande raja, dohot haha dolingku nomor dua si Guru Tohuk ate. Na sada rohanta tong, dipasahat hamu tu hami anggimuna siampudan. Marluga ma parluga inna odolanna goligoli. Molo hahana hasuhuton, anggina ma tong panamboli. Jadi mauliate ma, ipadalan hami ma tutu i, i ma na mangalehon panuturion hita tu amangborunta Raja Simamora Debataraja ate, amangboru ate. Jadi songon i ma nang di ho tulang nami. Tulang nami Raja Nainggolan. Hulahula nami Nainggolan. Songon i ma di ulaon ni pamoruonta di tingki on, beremuna naung parjolo dialap Tuhanta. Boha, sada panuturion ma hita, hulehon pe tu hamu annon ate, amang ate, hulahula nami tulang, dilehon hami pe annon partingkian asa rap manuturi hita di angka sangkap naung binahen ni pamoruonta ate. Jadi, disi ma tulang, disi ma. Mauliate, amangboru nami sude, nunga sada be roha nami. Rade hami annon mangalehon panuturion, paniroion di sangkap. I ma partua, adat partua ni bere nami, on pe dipasahat hami ma tu hamu amangboru. Mauliate, gabe ma jala horas. Di angkup ni angka pangkataion na uli na denggan i, raja nami, tarlumobi di hamuna hulahula nami Raja Sihite, tulang nami Raja Sihite, tulang rorobot nami Raja Nainggolan. Asa tung tangkas di angka pangkataionta on, raja nami, lehon hamu ma jo partingkian tu hami. Asa hombar tu jujur ngolu i ma annon hita di angka na mangkatai sihatahononta, tarlumobi hami mangido angka panuturion tu hamuna hulahula nami dohot angka tulang nami. Hupangke hami ma jo partingkian on rajanami, asa hujahahon hami jujur ngolu ni anaknami, beremuna, helamuna. Mauliate. Uduti hamu ma, Amang Boru. Tama do tong mauliate tu Amanta na martua Debata. Nang pe apala di tingki on dipamasa di hita keluarga besar Simamora dohot raja i Sihite, i ma naung dialap Tuhanta sada ama sian tongatonga ni keluarganta. Hujaha hami ma jo songon jujur ngolu ni damang, i anaknami, angginami naung jumolo on. Punguan na marhabot ni roha. Santabi godang ma di hamu saluhutna, amanta raja, inanta soripada, raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja ni dongan sahuta. Tarlumobi ma di hamu tulang, nang songon i raja ni hulahula nami dohot tulang rorobot nami. Horas ma di hita saluhutna. Ia jujur ngolu ni ama naung jumolo on, naung dialap Tuhanta sian tongatonganta, i ma na margoar Apliano Kusumo Joyo Suwarno Simamora. Aplino Kusumo Wijoyo Suwarno Simamora. Tubu ma damang on di tanggal 6 bulan 4 taon 1986 di Makassar. Tubu ni amanami na hinan i ma Suwarno, na margoar Suwarno, inanami Sumariati, i ma dainang pangintubu kandung ni damang naung jumolo on. Anak sipaopat ma on sian lima na bersaudara. Alai di ariari naung salpu nga tasangkapi, i ma na paampehon marga tu hami parboruonmuna raja ni tulang, i ma tu Simamora Debata Raja, i ma tu anak ni udanami, i ma nuaeng dison nang jolonta on, i ma na margoar uda on Yansen Simamora, inangnami inang uda i, i ma boru ni raja i boru Sihite. Jala nunga sude hita manyaksihon i, satolop hita gabe marga Simamora, jala dibaen hamu do da tulang parompa ni beremuna. I ma nuaeng goar ni damang naung jumolo on. Ia damang on marhasohotan ma tu boru ni raja i, i ma boru Sihite, tanggal 6 bulan 4 2013. Oh, i ma na margoar Nopa Ariana Margareta boru Sihite. Tanggal 6 bulan 4 2013. Tubu ni raja i boru ni nantulang nami raja Sihite, i ma sian Dolok Sanggul. Dibasabasahon Tuhanta do tu amanami inanami on dakdanak dua. Sada ma i baoa, sada boru, i ma na margoar baoa Adriel Immanuel Simamora, dohot boru nami i ma na margoar Aretta Fransiska Wijaya Simamora. Ia dakdanak on tulang raja bolon, da ompung nantulang nami, metmet dope tading maetek. Marpangidoan tong hami asa boan hamu di tangiangmuna, anggiat imbur magodang, hipas-hipas, jala tibu tarapul keluarga ni amanami naung jumolo on. Amang raja inang soripada, nunga tung leleng amanami na tahaholongi on di bagasan parsahiton. Pola do bolak-balik masuk rumah sakit, molo parsahitonna nga mulai taon 2017, sahat ma tu 2015 on. Marujung ngolu ma amanami on di Minggu, tanggal 20 bulan 4 2025, di Rumah Sakit Dharmais pukul 5.32 WIB. Marumur ma amanami on 39 taon. Rencana paborhatonta ma amanami on annon tu inganan parsatongkinan i, i ma di Pondok Ranggon. Songon i ma songon jiwa singkat manang jujur ngolu ni ama naung jumolo on. Horas ma, mauliate. Mauliate ma di anggi niba na manjaha jujur ngolu. Raja nami, raja ni hula-hula, tulang nami dohot angka tulang rorobot nami. Parjolo ma dohonon nami mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Di na sahat joujou manang boa-boa nami tu hamu na huparsangapi hami saluhutna hula-hula nami dohot tulang nami. Asi roha ni Tuhan dipatulus Tuhan i do langkamuna mandapothon hami pamoruonmuna Simamora Debata Raja. Songon naung tangkas taboto, ia anak nami, helamuna, beremuna, nantoari nunga dialap Tuhanta. Marhitehon i tutu patupaonta ma di partingkian on asa tung singkop di partuat ni anak nami, helamuna on, beremuna on. Na pasada tahi ma hita raja nami. Sidok boti ma hami raja nami. Mauliate ma di hamu amang boru nami, Raja Simamora Debata Raja. Na tangkas dibege hami antong jujur ngolu ni hela nami naung parjolo mandapothon Tuhanta di ari nantoari. Tangkas do dibege hami, dihilala hami amang boru, boha bagas ni bot ni rohamuna di tingki on. Di siala ni i, ba tangiang ma sian hami amang boru. Anggiat margogo hamu, tarapul hamu tibu, tarlumobi iboto nami na mabalu songon i nang bere nami amang boru. Jadi songon i ma dihilala roha amang boru. Asa tung tangkasan nang hami pasahathon panuturion tu amang boru. Ba parjolo ma tariashon amang boru songon dia ma konsepmuna di partuat ni hela nami di bagasan sadari on. Boti ma pasahat hami. Na uli ma angkup ni na denggan raja nami. Ia anak nami on, ama ni Areta, Prisita, Ilipia boru Simamora. Tangkas do taboto di angka na mangulahon adat na pinungka ni ompunta sijolo-jolo tubu, apala na taon i dope raja nami taulahon. Sude do hita mamereng na di bagasan parsahiton ni pamatang do, ianggo anak nami, beremuna, helamuna. Anggo di tangiangta i, tarlumobi sian hamuna hula-hula nami dohot tulang nami, tangkas do hujalo hami tangiangmuna i raja nami. Gabe do anak nami on dohot parumaen nami on maranak marboru. Alai tong do songon nidok ni angka ompunta na jolo i, ndada simanuk-manuk, sibontar andora tulang. Ndada sitodo turpuk manang na siahut lomo ni roha. Jumpa di tingkina nantoari dialap Tuhanta ma anak nami on, helamuna on tu lambungna. Hombar tu paradatanta na pinungka ni ompunta sijolo-jolo tubu i, dohonon nami mate mangkar manang na mate ponggol ulu. Marhitehon i raja nami, marsak jala mandele do roha dohot partondion nami pamoruonmuna Simamora Debata Raja. Alai na marningot ma hita tu angka ajar ni na tahaporseai i, ingkon marpanghirimon na mangolu do tu Tuhanta i asa tu dengganna tu angka ari marsogot. Jadi raja nami, di partingkian on tangkas do diboto hamuna, pahompumuna, beremuna na tading maetek, tarlumobi parumaen nami. I ma na gabe ama tu joloan ni ari on di keluarga ni anak nami on. Dibahen i raja nami, malambok pusu ma hami tu hamu na huparsangapi saluhutna horong ni hula-hula nami dohot tulang nami. Di partingkian on di parmonding ni anak nami on, helamuna, beremuna. Tangkas ma hami antong raja nami na mangido tangiang ma hami tu hamuna na huparsangapi hami, raja ni hula-hula dohot tulang nami. Jala nunga tangkas i dos ni roha ni hami pamoruonmuna Simamora Debata Raja. Jadi marhitehon i raja nami, andorang so sahat annon angka na taulahon annon hombar tu adatta i, manang na tro dohonon nami ma raja nami. Langsung ma. Antong na uli ma angkup ni na denggan raja nami. Tangkas do huboto hami sada do hamuna tulang nami dohot hula-hula nami Raja Sihite. Hombar tu adat na pinungka ni ompunta sijolo-jolo tubu i molo monding sada ama, tulangna ma antong na pasahathon ulos saput songon ulos parpudi. Tading ma ina nami, hula-hula nami Raja Sihite ma antong na pasahathon tujung. Songon i ma raja nami na boi tarhatahon hami tu hamuna saluhutna horong ni hula-hula dohot tulang nami. Di partingkian on nunga tangkas huandehon hami nangkin na mangido tangiang do hami. Marhitehon hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami tu Amanta na martua Debata, ndang na mangkurangi sangap di hamu tarlumobi di tulangnami, tulang rorobotnami Raja Nainggolan. Rajanami, jumpa di ari na naeng tangiangkon hamu ma. Dapot ma antong angka na uli na denggan di hami pamoruonmuna Simamora Debata Raja. Anggo di partingkian on, tangiang i ma rajanami pasahat hamuna tu hami tarlumobi tu beremuna parumaennami. Jadi songon i ma rajanami, angka na solot di pusupusu gompang di ateatenami, i ma na boi tarpasahat hami tu hamuna hulahulanami dohot tulangnami. Laos marpangidoan hami tutu rajanami. Dung simpul annon na pasada tahi hita annon, tangkas ma pangidoannami pasahatonnami tu hamuna, asa hamuna ma tulangnami Raja Sihite di na laho pasingkophon, pamasukhon tu jabujabu na so pinungka ni tangan ni anaknami beremuna. Songon i ma rajanami, angka na solot na gompang di ateate, hami pamoruonmuna Simamora Debata Raja. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna asa tangkas ma antong raja i manuturi hami pamoruonmuna asa tu dengganna partuat ni anaknami, ama ni Reta Simamora. Sidok boti ma hami rajanami. Mauliate ma amangboru, nunga apala mansai jojor tutu dipatorang amangboru di partuat ni helanami di bagasan sadari on, berenami, i ma ulaon mate mangkar, adat mate mangkar manang di parserahon on mangido tangiang ate amangboru. Tarsongon i ma tangkas na dibege hami nangkin, na paduahon songon na masa di huta ni amangboru, ba sian hulahula Sihite ma tujung, jala tong sian tulang Sihite ma nang saput ate. Songon i jala tauduti ma annon andorang so i asa tapamasuk helanami on, berenami on tu jabujabuna. Tarsongon i ma ate amangboru. I do rajanami. Olo. Jala alai andorang so diolopon hami amangboru, parjolo hami mangido panuturion sian tulang rorobot, tulangnami, hulahulanami Raja Nainggolan. Pasahat hami tingki tu hamu tulang. Mauliate ma amangborunami Simamora dohot Sihite. Nunga tangkas dipatorang amangboru Simamora. Songon dia ma tutu sipamasaonmuna, sipamasaonta di parborhat ni berenami, bapak ni si Areta on. Denggan ma sude ulaonta i sadari on. Adong ma angka tingkina tutu na lehet, boi hita tongtong marsaor di angka paradaton na lebih singkop di angka tingkitingkina naeng ro. Denggan ma sude ulaonta sadari on di na paborhathon berenami on tu inganan parsatongkinan i annon hita. Songon i ma sian hami amangborunami. Mauliate. Mauliate ma di hamu hulahulanami Raja Nainggolan. Songon pangidoan ni beremuna nangkin, borunami, molo tung pe holan tangiang annon sipasahatonmuna tu beremuna, naung uli ma rohamuna ate tulang ate. Mansai gomos do pangidoan nasida. Anggiat tutu tadingtading ni hela, bereta on, si Areta dohot si Manuel, na menek dope, SD dope sikolana. Dipargogoi Tuhan tu joloan on gabe anak na hasea, anak na sukses, ganjang umur nasida tu joloan on ate tulang ate. Jadi songon i ma amangboru. Molo sian hami pe tulang hulahulamuna Sihite, ai sada do hami. Songon i ma nang nangkin sian tulangmuna Raja Nainggolan, nga hira satolop hami manggabehon pangidoanmuna sinangkin. Ulaon ni bere helanami dison, i ma ulaon adat na mangido tangiang. Jala sian hami tulangna Sihite ma annon na pasahathon saput. Tong ma hami hulahula Sihite na pasahathon tujung. Raja i tulangmuna Raja Nainggolan, tonggo gomos nasida annon pasahathon tangiang tu hamuna. Jadi songon i ma digabehon hami ma sude i, amang boru, boti ma. Mauliate ma raja nami. Tangkas do antong da tulang i dohot hula-hula nami raja i, Raja Sihite, aek na riong-riong di pinggan pasu. Tulang, hula-hula na burju do hamu raja nami, na ringgas manuturi hami pamoruonmuna Simamora. Gabe diolo raja i na husangkapi hami pamoruonmuna Simamora Debataraja. Tong do patolhason nami raja nami songon di partingkian on tu acara teknis nama ate raja nami. Molo dung simpul hita annon di na pasada tahi, alai dope partingkian, ndang masuk dope beremuna on, helamuna on tu jabu-jabu na so pe dungka ni tanganna i. Hurang barani hami raja nami mambaen acara keluarga nangkin. Molo sai bostang dope anak nami on. Alai marpangidoan ma hami dung simpul annon hita pasada tahi, hupangke hami ma raja nami partingkian satongkin pe acara keluarga di hami. Baru i annon jolo dung masuk annon tu jabu-jabuna. Jadi habis i annon, molo dung selesai acara keluarga, pasahaton nami ma annon tu hamuna partingkian raja nami, tulang nami, Raja Sihite, pasahat saput ni anak nami on, laos diuduti ma annon muse pasahaton tujung. Laos jaloon nami ma annon muse acara tangiang sian tulang nami, tulang rorobot Raja Nainggolan. Habis i annon muse, dos ma rohanta raja nami, tu na mardomu pogu ma annon ate. Sarapan ma. Na uli antong. Jadi, dos ma rohanta. Molo dung simpul annon acara i, mangalap gogo ma hita satongkin, tauduti ma antong muse annon tu acara partuat ni anak nami on, beremuna, helamuna on. Alai tong do marpangidoan hami, marhula-hula marpangidoan raja nami, songon na masa taulahon biasa di Jabodetabek on, dos rohanta raja nami. Anggo hami siap do hami mangulahon songon dia di panuturionmuna mengenai tujung. Buka tujung. Songon na biasa i ma raja nami. Biasa i ma, amang boru. Holan dung selesai annon acara. Laho masuk tu ambulan. Si ma hujalo hami ambulan na buka tujung ate, raja nami. Boha di hita na mardongan tubu i na marhite adong dope na asing. Jadi, mauliate ma di hita na mardongan tubu, nang songon di angka di borunta, nang songon di dongan sahuta, nunga denggan nangkining dipasahat hasuhuton, songon dia na solot di ate-ateta gompang di busu-busunta, tu raja i Raja Sihite, jala hula-hulanta pe nga manolopi di sangkapta. Molo sian hita na mardongan tubu, nga tung nunga be dipangidoanta i tu hula-hulanta dohot tu tulangta nang songon tulang rorobot. Lanjut tu angka tu i ma, mauliate. Laos pabotohonon nami do, raja nami, TPU-na tu Pondok Ranggon. Annon molo tu acara tu huria, boa-boa tu nasida jam 1. Iya. Jadi songon i ma, hupangke hami ma jo partingkian on, raja nami, di angka na pasangaphon angka dongan parhundul nami. Pinasahat ma partingkian on tu hamu na dongan sahuta nami. Horas jala gabe. Jadi songon i ma, raja nami, asa tung singkop hita di na pasada tahi, laos asi roha ni Tuhan on hita di angka na mangulahon ulaon di partuat ni anak nami on, helamuna, beremuna on. Dos ma rohanta, raja nami, partingkian on hupasahat hami ma, raja, i ma na laho pasingkophon di na manutup tangiangta. Mauliate.